Batondama bana ya Nzambi, mbote na beno. Bubu ikele lumingu ya 32 ya mvu A. Na lumingu ya bubu, Kristu kele kubinga beto na kuwa kingana yai ya bana bankento 10. Tanu ya mayele, to ya malungalala, tanu ya kukonda mayele. Bo kuyidikaka bamwinda na bo ti bamafuta, sambu na kuyamba mfumu ya nkinsi ya makwela yina ta kukwisa. Bo mene kunata mafuta, bo mene kunata bamwinda, kansi mfumu ya makwela mene sasuka na kukwisa ve. Bankento yai, to bana bankento yai, mene kubwa na mpongi, bo mene kulala. Na kati-kati ya mpimpa, ndinga ya nene kele kuboka: Beno sansuka, beno kwisa, mfumu ya makwela yandi yai. Beno kwisa kuyamba yandi, beno kukota na procession kumosi ti yandi, na kukota na nzo ya nkinsi ya makwela. Bana bankento tanu ya mayele mene kuyidika bamwinda na bo, ye mene kukweta, kukota na nzila yai, na procession ti mfumu ya makwela. Tanu ya nkaka kuvandaka mayele ve, mene yantika kudila na kusosa mafuta. Pardon, be defisa beto ndambu mafuta. Bo mene kundima ve. Yai kaka beto nataka mene kulunga sambu na beto. Beno kwenda na bazandu, beno kwenda na bawenze kusosa mafuta, ye beno ta kwisa na procession. Bana ya Nzambi, bampangi batondama, kingana yai kele kuyibukisa beto makambu mingi. Ya ntete, kele nde beto fwete kuyilama. Kuyilama na makambu yonso ya beto kele kusala. Kuyilama na luzitu na beto, na luzingu na beto, na bimvwama na beto, na identité na beto, na makambu yonso ya beto kele kusala. Beto fwete kuyilama, sambu nde mvutu ya kisalu yina, mvutu ya makambu yonso beto ta kuyantika, ya beto ta kusala, yo kuvanda mvutu ya kitoko. Kana ve yo ta vanda sambu na beto na kintulumukini. Ye beto ta zaba ve inki mutindu ya beto lenda kulandila makambu yina. Bampangi batondama, bubu yai, na luzingu na beto, na bisika mingi, bantu kele kuyibuka ve makambu ya kiese. Bo kele troublés. Bo kele surpris. Makambu yonso ke monika kaka kintulumukina, konso kilumbu. Ye bantu ke yantika kudila. Bonso bana bankento yai tanu ya bazoba, nkatu mayele, kunataka mafuta ve, bo kunata kaka bamwinda, kansi nkatu mafuta. Ya ntangu ndinga mene kuboka na kuyamba mfumu ya nkinsi ya makwela, bo mene kuvanda na retard. Bo mene baka ntinu kukwenda na bazandu kusosa mafuta, ye bo mene kukwisa, kielo ya nzo nene ya makwela vandaka bo me kanga. Kuna na kati, bayai tanu ya mayele bo kele kuyangalala, kudia, kunwa bavinu kitoko, malafu, kusepela, kusolula ti bampangi, be zaba nki mutindu ba fête ke salamaka, fête ya nkinsi, nkinsi ya nene ya makwela. Bantu ke wa kiese, bantu ke solula, bantu ke yimba, bantu ke yambana, bantu ke pesa ba souhait, tout ça, ba cadeau. Kansi bana bankento yai tanu ya bazoba mene kukwisa, mene kukokula na kielo. Mfumu ya nkinsi ya makwela yai mene kukwenda na kielo, mene kusonga bo nde: Beno kwenda yungana, mono kuzaba beno ve. Ya kieleka, ya kieleka, mono kuzaba beno ve. Bampangi batondama, mvutu yai yo vandila ya beto ve. Mvutu yai yo kumila beto ve. Mfumu nkinsi ya makwela ikele Yesu Kristu yandi mosi. Mene kwisa awa na nsi ntoto, kuwakana ti beto, kunata kuwakana ya mpa. Beto mene kukanga kuwakana na kusele yo kumosi ti yandi na nzila ya kimukristu. Yo vandila beto kintulumukini ve. Yo vandila beto mpasi ve. Kansi yo vandila beto nzila ya makieleka, nzila ya masonga, nzila ya lunungu, nzila ya kiese. Mukanda ya ntete bubu, yo ikele mukanda ya malungalala. Kuna Nzambi kele kupesa ndongisila, ikele kuyibukisa bana Israele nde, mayele na mono Nzambi, malungalala na mono, kele bonso nkento ina ya bantu ke zola kukwela. Muntu ina ke kwenda ti lutondo, yandi kele kusosa yandi ti lutondo, yandi kele muntu ya malungalala, sambu yandi ta kuzwa lutondo ina. Ye yandi ta kusadila lutondo yina. Yandi kele muntu ya malungalala. Mukanda ya ntete, bana ya Nzambi, bampangi batondama, kele kubinga beto na kuzinga konso kilumbu na luzingu na beto na malungalala ye na mayele. Beto kubika luzingu ya buzoba. Beto kubika kuzinga na buzoba. Beto kubika na kuzinga sur les insouciances. Beno me yidika makambu ve, kaka surpris na makambu yonso. Kala beto kele kutala na bansi na beto, ntete ntete, nsi nene ya Afrika, na bansi na yandi nyonso, mbala mingi, bantu kele kaka surpris na makambu yonso. Bo ta yibuka trop tard. Kintulumukini. Déjà nzila ya kimpwanza, nzila ya kusoba luzingu sambu na bampangi, kele déjà na maboko ya bantu ya nkaka, yo yina kele na kukwenda. Bana ya Nzambi, bampangi bakristo, bampangi batondama, beto kuyilama na kuyamba mwana ya Nzambi, ya ikele kukwisa. Yandi kele kukwisa na luzingu na beto konso kilumbu. Beto kuyilama. Yo vandila beto kintulumukini ve. Yo vandila beto mampasi ve. Yo yina Santu Polo na bakristo ya bwala Tesalonika, kele mukanda ya zole, mukanda na yandi ya ntete na bantu ya Tesalonika, kele kuyibukisa bo nde beno kele bakristo, beno sa kivuvu konso kilumbu. Beno tula kivuvu na kati na beno. Beno kuzinga na kivuvu na kukinga kukwisa ya Mwana Muntu, na kukinga kukwisa ya Mfumu Yesu Kristo. Yandi kele kukwisa. Yandi ta kwisa. Banzo ya Nzambi ta kubasika na matuti na kubinga bantu yonso: Beno kwisa, Mfumu yandi yai. Yandi kele kubinga beno, beno kwisa na kubaka kimfumu ya zulu, na kubaka kimfumu ya Nzambi. Beto ta kuzwa kimfumu ya zulu ve, beto ta kuzwa kimfumu ya Nzambi ve, kana beto kele kaka konso ntangu na kidiba. Beto kele na kidiba. Ye makambu yonso kele kaka surprise, kintulumukini sambu na beto. Beto kuvanda ve bonso bana bankento yai tanu ya bazoba, nkatu mayele, mene kunata mafuta ve, mene kunata kaka bamwinda. Ne mwinda kele kusalaka ti mafuta. Mwinda kele kusalaka ti pétrole. Ya bo mene kunata makambu yonso ve, yo mene kuvandila bo mpasi, bo mene kuzwa kiese yina ve, na kukota na nzo nene ya nkinsi ya makwela. Bayina tanu ya mayele, ya malungalala, kunataka mafuta, kubumbaka mafuta na bo, ya ngongo mene kuboka, na kubinga bo na kukota na nzunga ya nene nene, na procession ya nene nene na kukota na nzo nene ya makwela, kumosi ti mfumu ya makwela. Bo mene kuzwa kiese yina sambu bo yilamaka, sambu bo sa kivuvu, sambu bo yilamaka kieleka kieleka na makambu yonso, bo mene kukota na kimfumu ya zulu, bo mene kudia kiese na bayina ya Nzambi kele kubinga na kudia na mesa na yandi. Bo mene kuvanda ba invités yina na mesa ya nkinsi yai ya nene ya makwela. Yo yina, bampangi bakristu, bubu yai, malongi yai yonso ya Nzambi kele kubambula beto mbundu, kele kukangula beto bantima, kele kukangula mabanza na beto, kele kukangula luzingu na beto yonso, nde beto kuvanda bantu ya malungalala kibeni. Beto kuvanda bantu ya mayele konso kilumbu. Bantu yina kele kusadila mayele yina na kusoba luzingu na bo, na kubongisa luzingu na bo, na kuyidika makambu kitoko kitoko, sambu kimfumu ya zulu beto kele kuyantika yo awa na nsi ntoto. Na mayele yina Nzambi mene kupesa beto, na malungalala yina Nzambi mene kupesa beto, beto kusadila yo ya kieleka, nde luzingu na beto kusoba, nde beto kuyantika déjà awa na nsi ntoto kimfumu ya Nzambi, kimfumu ya luzitu, kimfumu ya masonga, kimfumu ya kimpwanza, kimfumu ya développement, kimfumu ya kiese. Yina ta kusadisa beto na kukota na kimfumu ya lukwikilu ya nene nene, yina ya beto ta kota na kilumbu ya nsuka, ya yandi mosi Yezu Kristu ta kukwisa na lukumu yonso ya Nzambi, na kuyamba beto, na kukotisa beto na nzo nene nene ya beto yonso kele kukinga na kuzwa kimfumu ya zulu, kimfumu ya Nzambi. Yo yina, bana ya Nzambi, bampangi bakristu, beto yonso ta kusamba, beto yonso ta kuyilama, nde konso muntu kusamba sambu na mpangi na yandi, yandi kuzwa malungalala, yandi kuzinga luzingu ya malungalala, yandi kulosa ntama luzingu ya buzoba, luzingu ya mpasi, luzingu ya mbi, luzingu ya kimpala, kansi yandi kusosa konso ntangu luzingu yai kele kunata kimfumu ya zulu. Yo yina mono ta kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi. Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana ye Mpeve Santu. Amen.